Angashia, aser ni angashiba agi tanaoba, yati nü mai saka yati nü yir külen aonung tashi atener temibo, oda jashi süa adokba otsü aika angashio. Oda maizü ya, tesembo chungabo yanglu ama sünung, ground floor bang nangma. Mua temtsüsa liro. Development marur. Saka yi ka jemdaktsü, benjung benza agütsür ma, alima lenirtemi sen ishika agütsüba yangji betsüngsangteper. Development na mamu makangteper. Saka sa peladaktsütsü tang temporary pleasure. Ken tsüngsanga peladaktsü, iba jagi senemdaktsü ta asüba shisatsü anidaktsüba aortem. Hai, kechi aotsü. Kümküm shitsü mapang masü na. Tanü shidaktsü. Civil hospital küm koibuba mesüteter. Tak sema sena. Civil hospital küm koibuba mesütet shirangertem kangshir. Police point nung overbridge nisung senzütsü yanglutsü tenzükba monument kümogo do. Mokokchung town nung lenmang tajung kechi nung sa lir? Lenmang ta senzütsü mali nung. Kari senzütsü lenmangbo tokjang nisung senzütsü makok kümogo. Item indangjibo mejembir. MMC na, MMC complex, taoba küm, miya doka rong. Yangji amenba dokan nok langjunga, tanü ta shiba nok ayangtsü mangwe dokan lapoktsü metemsü kümogo. Ibajibo, ama tokogo. Pipe masanga yu no ji ali lenmang ajak benja. Pipe nung tzü aruba mangodang. Mokokchung lima shirba o, bendang lima itoktsüdi. Item indangjibo mejembir naoji. Item asoshi, development asoshi senbo magütsür naoji. Saka sa, nisung nüburji ken tsüngsangdaktsütsü. Ken peladaktsütsü. Aser idangji, onoki inyaksaba to ajak amadaktsü, semanga odaktsütsü ta asüba shisatsü bener külen tanü asen lenirtem lir. Aser parnok jagi development atema agütsütsü melen land of festival ta asa arshiji do. Asen Nagaland ya land of festival ta ashir asako.